ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓚꓴ ꓗꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓑꓲꓽ ꓐ ꓡꓰ ꓢ ꓧꓶꓸ ꓚꓲ ꓚꓴ ꓓꓳˍ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓟꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓠꓻ ꓐꓴ ꓓꓲ ꓒ ꓟ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓪꓴ꓿ ꓮ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓹ ꓐꓲ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓮ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓚ ꓟ ꓕꓲ ꓒ ꓒ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓥ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓶ ꓡ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓒ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓟ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓟ ꓥ ꓮ ꓬꓲ ꓔ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓘꓳ ꓫꓬ ꓛꓬ꓿ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓔꓳ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓤ ꓠꓹ ꓗ꓿ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓑꓮꓲ ꓧꓶ꓿ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓪ ꓢꓲ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ꓾ ꓮ ꓟꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓶ ꓧꓳꓸ ꓗ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓡ ꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓖꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓓꓰ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓤ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓳ ꓓ ꓢꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓔꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓡꓳ ꓩ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓤ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓙꓳ ꓪ ꓬꓰ꓿ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓗ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓫꓵ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓦꓯꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓗ ꓡ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓡꓶꓸ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓡ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ꓿ ꓮꓽ ꓬꓳ ꓓꓳꓽ ꓞꓹ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓢꓶ ꓟꓲ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓗꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓪꓴꓻ ꓟ ꓒꓴ-ꓣꓳ-ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ꓾ ꓫꓸ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲ꓿ ꓦꓲ ꓦ ꓗꓳꓸ ꓦ ꓐꓲ ꓫꓬ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓬ꓿ ꓦꓲ ꓦ ꓗꓳꓸ ꓦ ꓮꓸ ꓬꓳ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓘꓰ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓦ ꓦꓲ ꓦ ꓐꓯ ꓡ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓔꓶ ꓙ-ꓑꓯ ꓙꓲ ꓓ ꓡ꓿ ꓢ-ꓟꓴ-ꓩꓲ-ꓫꓵ ꓥꓪ ꓓꓶꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓓꓶꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓒ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓒꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓤ ꓗꓪ ꓟ ꓓ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓫꓵ ꓡ ꓫꓵ ꓡ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓹ ꓢꓲ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓤ꓿ ꓒꓴ ꓠꓴ ꓟꓰ ꓓ ꓐꓳ ꓑꓳꓸ ꓥ ꓡꓲ ꓕꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟ ꓦ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓓꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓒꓯꓼ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓢ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓢ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓤꓳ꓿ ꓳ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓕꓽ ꓟ ꓗ ꓟꓶ ꓪ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓘꓶꓽ ꓕꓽ꓿